Mou kua ʻāravei ia rāua. Ko te tuatua tika e te ʻau kua ʻoʻongi ia rāua. Kia orāna tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua. Tōku ingoa ko Meiana Tupuna Ngātamariki. Tōku metua vaʻine ko Marianne Maia Ngātamariki. Tōku metua tāne ko Stephen Ngātokono Ngātamariki. Tōku ngā rūʻau i te tua tōku metua vaʻine ko Ani rāua ko Makirā Maia. Tōku ngā rūʻau i te tua tōku metua tāne ko Pukotea rāua ko Jack Ngātamariki. E ʻaere ana au ki te ʻāpiʻi tuarua o Tokoroa, e 15 ōku mataʻiti. Nō Aitutaki e Mangaia mai au. Kia orāna. Ka reo Iro ka nuku e tōku pōrotu e tukutukutia te rangi ē. E Rongo ē. Ka turuturu o te kau ariki ki runga. Ka turuturu o te kau ariki ki runga. ʻIē kōkō. Kia orāna tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua. Ko Iosua Letoa tōku ingoa. Ko Deborah Tungane Keu Tuaiti tōku metua vaʻine. Ko Harkness Letoa tōku metua tāne. Ko Kora e Upokoina Tuaiti tōku ngā rūʻau. Kia puāvai te reo Māori Kūki ʻĀirani i Aotearoa nei. Kia orāna.